Tete kima ngo. Bon, mbote ya beno. Muzange mingi na beno vana me tala munu na suka, beto basika, beto kwenda kusosa mbongo. Na kusosa mbongo, parce que bwala ba ke sosa mbongo na kusala, nge ke sala, nge ke sala, nge ke tatkisi ntu. Nge me sala, nge me tatkisi ngolo, nzutu, tout ça. Et puis, mundele me futa nge mupata. Nge ke faire valoir, nge ba ke tuba ti muntu ke kudiaka na kutukuta ya yandi mosi. Kidilulu na kutukuta, hein? Ni yina ke sala ko, bayina ke na kati ya, façon beto tubaka, conscience ya Bakongo, hein? Bayina ke kuna sosa mbongo na ngolo ya bawu, na ntu ya bawu, na mayele ya bawu mosi, ba lenda sumba ve, hein? Façon beto tuba na, ba lenda sumba ve. Na lenda sumba. Façon ba ke tubaka na lumputu dignité, to buzitu ya nzutu, hein? Buzitu ya nzutu. Façon mama ngun ba ni tubaka, nge lenda tekisa jamais buzitu ya nzutu ya nge, hein? Buzitu ya nzutu ni yina ke sala ti nge ni nge. Ni yina me sala ki, ni yina ke pesa nge kimuntu. Bayina ke lenda ve na kuzitisa, kutosisa nzutu ya bawu. Ya ke bifwani ya banyoka, ya bisialala, ya bangwangutu, hein? Benza façon beto tuba na lumputu, ba reptilien. Ba reptilien, beno tala bon mo sosala ba reptilien, non? Hein? Façon nyoka kele, nyoka ke soba mukanda ya nzutu. Hein? Beno tala kisialala ke zenga mukila, hein? Beno me comprendre? Ba reptilien, to bisialala, bangwangutu, banyoka. Beno me comprendre? Façon beto tuba na lumputu ba margouillat, hein? Ba margouillat, non. Enfin, margouillat ni iki. Margouillat ni mwa ba lord la ina, ba grenouille ina, hein? Mais bisialala, ba lézard, voilà, beto tuba na, ba lézard, hein? Non, si beno tala ba reptilien nyonso, to si beno tala mote ya bawu, beno tala disu ya bawu. Ba ke vana toujours, meso ya bawu ke vana kutela marqué. Ya ke ve ya ronde marqué. Be meso ya bawu ya ke nete mwa dinguba ou mwa dideso, hein, ya kutela marqué, hein. Ni bu kele ba reptilien. Donc, beno lenda sala ve confiance na ba reptilien, hein. Bayina nyonso ke lenda ve kutosisa nzutu ya bawu. Bayina ke sobaka mayindu ya bawu, nzonzolo ya bawu, hein. Bayina lenda balukila nge kaka na mutindu kaka mosi, yandi me balukila nge. Ntangu nyonso me ne bana mwa diambu, ni baka ke na ta vwanzi, kubebisa, kumwangisa nyonso. Ba reptilien beno lenda sala bawu confiance ve. Beno lenda sala kiminu ya beno na ba reptilien ve. Nini me sala ke na kati ya muzingi ya Bakongo, ba reptilien ke vrai mingi. Mais ba reptilien ni banani? Ba reptilien ni kitezo ya bantu ina ke na menga ya Bakongo ve. Hein? Kitezo ya bantu ina ke na menga ya Bakongo ve. Si beno tala bawu mbote mbote, ba ke tuba bandinga ya beto mbote, ba ke solola bandinga ya beto, ba ke na kati ya bamakanda ya beto, mais ba ke na bantu ya beto ve. Ya ke ni mutindu ina. Beno ko Bakongo ya makedika, ina zaba ti ke na menga ya Mukongo. Kubanda tata ya yandi, mama ya yandi, nkoko ya yandi, bankaka ya bankaka ya bankaka ya yandi. Ya ke ni babantu me simba nzila, bayina ke na lukwikulu. Bayina ke na lukwikulu. Bayina ke na kiminu. Comprendre? Bayina ke na kiminu. Façon ba ke tuba na lumputu foi. Hein? Ni yina lukwikulu me sala ti beto tatamana kuvana luzingu, beto tatamana kuna sosa, beto tatamana kuvana ngolo, hein? Lukwikulu. Bayina nyonso beno ke na kutalaka. Ba ke na kulemana na kubasika na République ya mosi ya kintwadi ya mayuya, na kwisa kukota na Fédération ya Kongo yina Bakongo me tunga. Bayina nyonso ke na kutubila beno Kongo ya mosi ya kintwadi. Ba me kangama kuna ngi, ngi, ngi na République ina. Ya ke na kulakisa ti République ina vanda kaka ya bantu ya bayisi ya nzenza. Beno sala ti Ngwe so Mathurin Albert sala banzonzolo mosi na kuta basangolo. Na ba ni tuba, oh non. Beto kunwa nsamba na bantoto ya bankaka ya beto. Mais beno tala même façon na kutuba ya. Ba nwa nsamba na bantoto. Nsamba ya lu, beto lenda bokila yawu ngwisani ya bantu ya yisi ya nzenza na kati ya bantoto ya Bakongo. Me tala, non? Beto tuba basisa bamambu ya Ngwe biso Mathurin Albert. Ba Tsaty Mabiala, ba nyonso ba ke ba Popo, ba ke ba Dahomey. Ba nyonso ba ke ba Popo, ba Tsaty Mabiala, ben ke tala. Ben me comprendre? Classe politique nyonso ben talaka baw nyonso, si ben tala ba nkoko ya baw, ba deuxième, troisième génération. Ben kot bien, na kwen ku nyong ntina. Ben ke bakula ti ya ke bantu ya isi ya nzenza. Ben tala même kaka na ba nzonzolo. Même si mutu ke boy ke na nkunya mbongo, nge len va na nkunya mbongo mutin Tsaty Mabiala ve. Ba nyonso ba ina ba ke po, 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 po. Sam ba za ti ba ke na kati ya bantoto ya baw ve. Ba kele na kati ya bantoto ya baw ve. Ti ben tala ba Tsaty Mabiala me kwen lwat ba grand boubou. Ba grand boubou. Ba me kum kulwat ba bazin. Ba tata ba mama, mambu ya ke mambu ya nene ya bet me kwen tombula ya, bet me kwen basisa. Yin ba mosi, bantu ya Michael Jackson, kaka ba mosi ya yin ba pesa beto luve ina na ku ti ben baka, hein? Na ba tata na mama. Ba mosi, bantu ya Michael Jackson, ben ke tala ya. Ben ke na ntima ya imbi na Bakongo. Ni ba mosi ya pesa bet ba archives nyonso tun ba ke tuba, ba mikanda nyonso. Si ben tala, si ben me tala, bet me kangama na kati ya diambu yayi. Bet me kangama kuna ngi, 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 ngi. Be awa, mutindu ya bet ke la, bet ke ku dia me ba bantu ya nku. Ben ke tala faso bet ke fwa ba bantu ina, ba tata ba mama. Wonga ikele ve. Ya ke ba ke bokle ya kitezo ya kimpeve. Bet ke fwa ba na mutindu ya imbi. Mak bet ke tsamun ba menga ya ba, ben ke comprendre ba Tsaty Mabiala, ba bana ya ba nyonso. Ya ke ni mutindu ina. Sam ti ya ke bantu ya isi ya nzenza me kwis kuzwa lulendo, luve, busina, ngolo, na kati ya bantoto yin ke ya baw ve. Ni kun ba ke na kutalisa bantu ya bantoto mpasi. Bon, ben ke tuba na beto ti ben ke na kati ya République ya mosi ya kintwadi. Mais République ya mosi ya kintwadi, hein? Na ba Mbochi, non? Na ba nyonso ke ba na zulu ya mazina. Mais sam na iki ba me tuba ti nge, ba ke na kati ya bantoto ya ba, mais sam ba me kwen baka bantu ya isi ya nzenza, ba Rwandais? Bon, le ba me kwen baka ba Rwandais. Sam na iki ba ya kaka, ba Mbochi na zulu yin ke na kusala, sam na iki ba me basisa ve ba minduki na kubula Sassou, na kufwa Sassou? Sam na iki ba me sala ya ve? Sam ti ba tuba déjà na beno nyonso ti luzingu ya ba Mbochi ni wapi na. Yin ba me fwa Bakongo, ba me tala ti fédération me telama, parce que ya vanda mambu ya kimpeve, hein. Kote ba kuna kanga beno na kati ya mukombo. Ah, ben zaba mambu ya mukombo ve. Ben ke trop bantwenya. Ni ba mambu ya bet zaba, mambu ya ba tata ya bet, ba ngwakazi ya bet za mukombo. Mukombo ke ba nkisi ya ngolo, yin ba ke bokila ba ngwa mukisi. Yin bet ke sala, bet ke salaka mukombo. Le ben ke dame mukombo, même si mutu vanda na boloko ba ke basis muntu ina. Est-ce que vous me comprenez? Mutu vanda na boloko, ba me damela yandi mukombo, ba me natinila yandi mafuta ya ngasi na mwa ba mbumi ya na kati ya kuyuma. Ben za ba mbumi, non? Ba mbumi ni ba silure. Yandi me kudia ya kuna, yandi me kudia ya, kudia ya. Mbasi, wa ti yandi me tutu ya, bet za ve, en tout cas yandi sala ve, yandi ki ba basisa yandi. Mukombo, bet me tala ya na ba meso ya bet. Mukombo yin ke ba nkisi yin Nzambi Mpungu bieka na Bakongo. Mais bao mpe, ba yin katuka na ba, bole ba Dahomey, bole ba Popo, bao mpe ke na ba nkisi ya bao. Mais ba nkisi ya bao, ba ke salaka yau na menga ya bantu, na kufwa ba bantu, na nzutu ya mutu. Vous me comprenez? Bon, ben tuba ti République ya mosi. Mais ba kwen bake ben ba Rwandais. Mais ben zola subtin ve, non? Hein? Ba mbulumbulu ya ba Mbochi ba zola subtin ve, non? Alors, ba kele kaka na kwenda embrouiller beno. Ni ben me kangama na drapeau, mais na kubakula ve. Mais, putain, mu tubila beno. République ni iki? République ni bantu ya Pompidou sala ya de 1958, le 28 novembre 1958. Ba me kwenda baka ba bantu, ba kwenda baka na ba isi ya nzenza, ba me kutkis, kutkis, kutkis bao, faso ba ke kutkisaka ba nguba. Nzale ba mama na ba tata ke tekisa mwa ba nguba. Ou ba mama ke kwenda kutkisa mwa ba, ba ke bokla miaki. Ba me kutkis mwa ba nguba, ba me tule ya na mesa. Kifunda yayi, ba me kutkis yayi. Ba ke na tekisa ya 25, to ba pata 5, to pata 10, hein? To makumi na iya, hein? Ba me kutkis ya, ba me kwenda baka ba Dahomey, ba me nata. Ba me kwenda baka bantu ya Tchad, ba me nata. Ba me kwenda baka la plupart ya bao nyonso ina, hein? Ba ina ke na kutalikisa ba Kongo mpasi na kati ya bao nyonso ke bantu ya étranger. Ba bana ya ba me kwenda buta na ba Kongo. Fala ba mwangisa ba Kongo. Ni niksi ba koma siku sano, ba Rwanda koma siku buta na ba Kongo. Embo ni tala mwa ndumba, ni ba ni dila. Ah, ba Rwanda me tuba ti ba ya kaka, ah, beto ya ngana ve, ah, beto ke ba Hutu, ah, beto me buta ba bana ya bao. Beno tuba na mwa ndumba, ni mwana ya nge me buta na mu Rwanda, beto ke lutisa na soka ya yina mutindu, beto ke losa, beto ke fwa beno nyonso, losa lo po ba bana ya beno ba matete, beno ba ndumba ya ba Kongo, ba ke na tubila beno, makutu kuwa ve, ba ke tuba, beno ke wa ve. Beno me kwenda buta ba bana ya bisala la ba Mbochi, ndandu ni wapi ina? Ike beno me zwa, hein? Beno ba ndumba ya ba Kongo. Ba Mbochi ke na kubula beno vrai nkuba, ke na fwisa beno nsatu, beno ke na kuzonza ve. Mais les Fédération ya Kongo kota, beno fungula ba inwa. Beto ke fwa beno nyonso. Beto ke zusa beno. Comprendre? Fédération ya Kongo kota. Na kwi tungo ba ni kwenda fungula inwa ya bao. O beto ke pila beto nkuba. Ni façon ina. Parce que beno ke zola ni bantu ya mutindu ina. Beto me kwi comprendre beno. Beto me tuba na beno, beno basika na ba mabundu. Kuna pe beno me manga kubasika na mabundu. Beno me kangama na dibundu. Beno ke na kati ya mabundu ina ba mvula kwa? Ba mvula kwa beno ke na kati ya mabundu? Ba mvula kwa beno ke sambila Yesu ya luvunu ya mundele? Ba mvula kwa beno ke na lala na ntoto kubikula Nzambi ya luvunu ya ba Mbochi, Nzambi ya luvunu ya ba mindele, ya ba mipelo? Bilumbu kwa? Beno ke na kuwa ve. Ba mosi mipelo me kwiza basisa mu Biblia ya bao. Ba ke na tubila beno ti oh, kento na kento faut kukwelazana, bakala na bakala faut kukwelazana. Biblia, ba mosi me tuba ti bakala na bakala yandi kwela ve, ina ke disumu, ina ke disumu. Mais ba commencer tuba ti, oh ve, ya vanaka mwa ba bam. Oh, dibundu me kubwa. Mu kwi gera ngana, faso beto ba sa mu kwi yo, beto me tubila beno. Beno me comprendre. Donc, si beto tala mbote mbote. Si peleko, si bantu ya beto vandi me kuzangama na kimpeve, so beto bakuluntu, beto ba mfumu ya beno, i me ke tuba kuzangama na kimpeve. Beno me tala mwa ba mi bizongo. Neti mwa ba mpalu basa ina ba Mbochi me kwi basisa bilumbu yai. Ba commencer kunata na kati ya Luango, na kati ya Niari, na kati ya Lékoumou, na kati ya Bouenza. Mindukina, ya ke kwa na ngolo ve. Ah, beno ke na kubakula ve ya. Beno ke na kubakula ve ngolo yina Nzambi Mpungu kia kutu na kati ya nge Mukongo. Nge ke na kubakula ve ti nge kele, faso ba ke tubaka kilemba nzau, ko, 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 Kongo di tadi. Peleko, si nge me kukota na kati ya kitezo ya kimpeve, mutindu mosi na beto. Mutindu beto me ningisa nza, ba Yuda ya luvunu, beto me tubila bayao na makedika. Beto me tubila bayao na ngolo, bantu ya Michael Jackson, beto me tubila ba bandi ni beno. Beto me tuba ti beto ke bingisa, beto ke fwa ba bantu ya beno. Beto me tubila beto ke fwa beno. Na ba ntoto ya beto beno kwi kota. Beto ke na kati ya ba bwala ya bano. Beto ke na kati ya ba bwala ya bano. Beto ke na ba simi nyonso, beto ke na tubila na ngolo. Min ke vana na boma ya ba Yuda. Ah, ke tuba, ba Yuda. Beno me tala faso beto me kuzangama na kimpeve. Nzambi Mpungu me tuba ti oh, dikanda ya munu ni beno. Mais wapi mutindu beno me bika bantu ya kaka me yibaka nkumbu, kibendi ya beno e? Ni bao mpe ke na kuzusa beno na kufwa beno bisika nyonso. Beno baka kibendi ya beno. Beto me baka yao. Beto me tubila bak ti bima ya bao nyonso me mwangana. Na suku beto bula beno ba nzonzo, na bana ya ba lekole ya wana, ba lekole ya nene. Ba mosi bana ya mindele me kwiza bakula ti nyonso naka luvunu na luvunu. Mais wapi mutindu beno ke tuti na kuwa bao? Ba me vuna beno ti ba kwenda na ngonda. Ba mvula, ba mvula, ba mvula mingi me luta. Poutine me kwi tubula ti oh, ata muntu kuma na ngonda, ata muntu kwenda na ngonda. Matieleka me basika. Bima ya bao nyonso kaka luvunu na luvunu. Mindele ya beno ke tala, mindele ya bati ya ke bibulu ya ntsisi. Mais na mantwala ya kibulu ya ntsisi, si nge vana kaka na wonga, kibulu ke kudia nge puo, puo, puo. Imeni. Na mantwala ya kibulu ya ntsisi faut kutubila ti mu ke fwa nge. Nge me tila mu, nge me kuzangama. Ni ki mutindu beto me kuzangama. Ba tata Birangi me kuzangama. Na kati ya bwala ya Michael Jackson, ngana kutubila bayao. Mais ba kwenda kufwa yandi, ba tala. Mais ya ke diambu ya kimpeve. Samu bambosi, ba zaba ti beto lutila ba na ngolo. Je pense ti ba ke sosa ve kufwa beto, ba ke sosaka. Mais ntangu ti ba ke kwizaka, ba ke tala diambu ya kaka. Nge ke tala kaka na meso mosi. Mais mfumu Nzambi ya Mpungu, mfumu ya Bakongo. Muntu ya kuzaba bantu, yina me sola ba bani ya ina kuyiri diambu yayi. Lutila ba na ngolo. Vous me comprenez? Si peuple, peleko Bakongo ya beto, hein? Mutindu beto na tubila. Si Bakongo. Batata na mama. Ya beno ke na kubakula ve yao, hein? Ni kuna mu ke na kubakula ve. Mais yayi wapi mutindu ya peuple, babantu beto me basisa na kati ya tombe, makedika nyonso me kwiza kubasika, beto me tuma na peuple ina. Bon. Beno tala diambu mutindu ya kele. Mais peuple ni ke na kukondwa na kusoba. Ba ke kaka kuna ba me kangama na réplique. Beno tala babibusi, ba me lwata babima ya ba ya vert, jaune, rouge ya réplique. Ba ke na kumanga na kwiza kota na République. Ba zola ki beno, ba ke kunwa menga ya bamutin, ba ke nwa yaourt. To Mont Blanc, to Gratania. Bia ke tabanja. Si peleko ba peuple ya beto, si beno kuzangama na kimpeve mutindu beto ba leader ya beto, beto me zangama. Minduki ya bambosi ke na ngolo dia na mantwala ya beno ve. Ntangu beno ke kuzangama na kimpeve, beno ke tati, beno kwenda baka beno minduki ina, beno ke mwangisa ya mutindu ya bambosi. Bambosi ke banda kuchale. Ba ke banda kuchale. Parce que me tala dikanda me kuzangama na kimpeve. Mutin ke zangama na kimpeve ke wana na boma ya nsuni diaka ve. Samu ti, mindele ya beno ke na kutala, ba zaba ti beto lutila ba ngolo na kimpeve. Beto me zangama na ba na kimpeve. E ba na kuvutula, ba ke na kuvutula na nsuni. Mais kansi si nge me tala, si nge me kuzangama na kimpeve, nsuni ke dia na kibende ve. Ya ke mambu ya ngolo. Mambu ya lusambulu. Ni ba ke tuba lusambulu. Ya ke ve kukwenda Mipelo, na Misioni, kwenda Bangunza, non. Kusambila ya ke kuzangama na bunkoko. Nge me telama, nge me tuve. Ya ke nzila imbi. Ya ke nzila ya mbote. Ni yayi. Vous me comprenez? Donc, peleko si ba peuple ya beto vana me kangama kintwari na beto. Ba me telama. Ba zola bakula kwa nti, minduki ni ke dia na ngolo ve. Faso beto me tuba. Samu na ba me basisa minduki na nsuni. Beto ke nyengisa ya mutindu kuluntu ya quartier ina luta na bilumbu luta, beto me ni bokila kuluntu ya quartier na mazono, ke na kunyengisa baminduki ya mindele. Mindele nyonso, na babwala Mputu. Ni filin ve. E buta ba ni zonza ti ba ke bantu ya ngolo, non? Ba ni zonza ti ba ke bantu ya ngolo, ba ke bantu ya ngolo, ba ke bantu ya ngolo. Mais kansi, wapi yani bubiayi? Wapi ba bubiayi? Ba me chale na kubenda kuluntu ya quartier ya ntama. Ba me chale ve, ba me chale. Ba ke kwa na ngolo ve. Ya ke mambu ya kuzangama na kimpeve, na kulakisa bau ti ba lutila beto na ngolo ve. Beto lenda vanda ve baboy ya bau ntangu nyonso. Yayi me kuma ntangu na beto, na kutula bau baboy ya beto. Samu ti misiku ya Bakongo me tuba, bayina me kufwa, faut kufwa bau. Bayina me tula poison na bampangi, faut kufwa bau. Bayina ba me bwila na kuyiba, faut kusala bau baboy, babola ya babantu yina ba me yiba. Mais beto me bwila bau, mindele, beto me bwila bambosi, faut kusala ba baboy ya beto, babola ya beto. Bayina ke manga, beto ke fwa ba na konta kana e dizulu ke kubwa ve. Beto me comprendre. Dizulu ke kubwa ve. Matondo na nguli ya mbote. Mu ke zaba ti beno me bakula, kuzangama na kimpeve ke sa ti ngolo ya minduki kaka mpamba mu mpamba. Matondo na nguli ya mbote. Nzambi Mpungu biekwa, Bankoko biekwa, Mukongo ke lemba nzau. Mukongo ke ko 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 Kongo ditadi. Ko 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 Kongo ditadi. Ko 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 Kongo ditadi. Ya ba colère ve, kaka ya bansayi. Matondo.